Namai ge du, Hera ka'nggiabe ziegene, pehî yibe, mipum yi ze, miranchi ze bam ra, pei gaibe hingnam ngau lu ze, misui ze, aimena dage, Hera ka'nggiabe, ketabe, misuibe, rang du gai lei. Zai namai ge, i ne ngua, heki ’nsam mai dai neibe, sambam zene, nâlangbe bakui kat kacheube lam ge, ngua ki ni lei. Aipau rasam ze, Keraibe Heguangbe leisi, peruak 17 gu, pedum 12 gene 16 ge, Elija kemeu'mpeu Elija ne Zarephath ge wang ze kemipui ki ge, makai Sidon pui ki ge wang ze rewaibe luage, tew ra sa ra ga di ze nâlangbe gu hebakui kuak pui bui ne, bakui kuak zeu ne nâlangbe teseu tew lu ze, pe na nai penai du chai leu du chai de ra de lei, aize nâlangbe de lei ze, hebakui zeu ne ge tingku mai ne bambe nai. Mâchâ bung hegamli ge, olive tau kecheîne bambe ze, chize tew lu ze chai de ra de lei ze, heching kei ramme pheu ra bambe luage, Zarephath namdi kerie ge zu hung gu ze, Elijabe ne, chi kemipui du hedau gap kai lu ze, I tew ra sak rabe hang, nang ki ge bambe de teleu lau ze, kiebe de lei. Kiebebe luage kemipui ze, pe lung ge, pei ge nei benai, ka'nnumbe keneibe ne, phui lu ze, I tew ai tabe suane, nâlangbe teseu tew ze tew lu chai ra de lei ze, bambe teseu leu du. Miramme hang, zai Tingwang gu ziemmena, Tingwang tâtewpeu hangge, peitew ra de lei, peisak kai ra de lei ze, pa du pe lung sap kai lu ze, peitew peisak kai lei ze lei. Aipau rasam ze anui haimena ne chi ze bam lei, seu bam de lei, hena dau ne, rasam sabe ramme anui seu bam luage seu bam de lei. Azang rasam gene, namai gu sampui hangge, nâlangbe bakui kat. Aipau nâlangbe bakui kat kacheube rimba zane, nang dage nâlangbe, zai hekap lang ara gu resource. Aipau rangkâng, kangkereu, mang ze du aipau hai kat, teikam mai zena ga da, kada ba ya, a gu bambe leine, ’nzau rit kai de lei kacheube gu, ria kau lei. Namai aige kemipui gu nâlangbe gu bakui kat ze. Chipau gum ze, namai anui puime ramme ne, nang ki ge helang rabe lua zene, hebakui kat ze nang keneibe gu hebakui kat ze, Tingwang hangge nang ki tew rabe teseu gu hebi gene, lupat ze Tingwang hang pei bambe du, apui tew bam suibe i chi lei. Chipau gum ze, nang tewbe luage, kemipui gu keneibe chuk tibe, pa ’nnum tew mi lu ze peipat kaibe gu gum ze, nang leige peipat de lei kacheube ze, i ’nnum mai lei. ’Ndane apui ne tew la leu ge i perimba chî mak lei. Perimba chî mak ze apui ne lupat kau leibe lupat la leu lei. Kane namai ane, nang pui ne, apui ne, lupat la leube zene lupatbe mak ze, kemipui ne pa keneibe gene kecheîne hekap siak karabe bamme na ne pei bam lei. Hekap siak kaibe mak leu su du Tingwang ne kebuibe pei beibe ziegene, tuakeu ze, mi keneibe, Tingwang zu ning tau ze kecheîne lu su peipat kaibe hebakui hezumbi, heba zum sui mei, miram miram ne kube chang da, du bakui gu hebi ze ketupe ze bam de lei. Chigum ze namai, aipau rasam ze piebe luage, keneibe gene Tingwang hangge pei gai dibe gu pethâu dibe, zai pegut, zai ka'nnangbe, Tingwang hangge pei ra lu lei kacheube ze namai aigene anui chi de si de lei. Kemipui ne seu rang lei. Chuna a dage bambe bakui kat, zai hegamli ge olive tau bei kecheîne runne de lei. Acheu ze Sidonpui ne kemeu'mpeu Elijabe dage rang gai de lei. Kane kemeu'mpeu ne rang gaibe luigum ze, tew ra hang pei lau, a hang teleu a rai lau ze, kiebe luigum ze, teleu lube chai ne, nang nai tew rabe teleu lu lau seu bei lei. Acheu bei de ga lui sui bam leu su du, pa hang teleu lu pei kam di ne i kau ne tew dai ra lau seu kau, namai i ra sa. Teleu be bakui zeu ne bamme, tingku pa kat ne keniak kai lu tew lu gai de ra kau da sui. Hera ne tinglak keu dai mak ta ne hekum hera bamme tew mak sang mak kechai kam hai de ra kau da sui. Kane chi kemipui ne, mâ kedabe neume keu ta di ze, kemeupeu ne, a hang teleu rai lau, pau chai ne nangnai hang teleu lu tew lau. Eubei ze, kemipui ne teleu gai de lei. Teleu gai lu ze pe hang peitew lube châng, pe ki gu tingkum mai ne bung ge, mâchâ bung ge, kega tew ta di ze, nai ’nsangne tew ra sa ra hang buibe ngau ze lung tat ti lei kacheube ze anui chi lei. Chigum ze, kelaksiapui, kemipui ne tingkum tâ lui tewtut ra hangge, Hera ne hingnam mai bei de lei. Anai gu nâlangbe de lei, ai chang na ga de lei ze, Hera dage pei gu kaibe, petun makbe hingnam, pungtew pungtew sa lu pei rapeu dage pei gu kai ra mei. Anai ba gene teikam a lu ze, ga la seu ra lau, seube ze, namai, achu du teri ge i nangnui du neu gai nei lei. Nâlangbe hekap lang gai dibe ze, daigum tak tew tei ra lau. Hera ki wang zene nang gu offering pei ra hangga tat dai ra hangga da, ai pei tuang di na i ga da, acheu ze, mi ’nzai dibe chui du kam dau lei. Kane, a dage i ne lu taube kat zene, Hera ki wang ze offering pei ra hangga mai leu du miramme dagene hepuk lu i pei pei lei. Hepuk lu hepei lube châng gene, pe châng miram hang rui da ra hang i kethai dege a hang kethai se bala, kethai mak gene du Hera ne du pei pei lei. Ele du Hera hang, Hera kellum ra wang lu, Hera du tuai ra, zai Hera hangge a ringting peipat kaibe, tew ze a pum peipat kaibe kela, tew ze a pum kela, tew ze pei wang lu leu du offering, kecheîne leu du, i pei mak kai hane, a lung wangchang makbe, a lung wangchang sing gai makbe, ’ngkeu makbe bambe ziegene i miram dagene rangkâng hepuk leu lu du, Hera mai Hera ki tatbe ge a gu offering a kela tew ze i kai kai lei. Kai bambe luge Hera ne ’nggiai bei ze, kai rabe ’mpui du patbi, patbi, patbi ze, luana luchum pe kak ge ka hepuk kai lube châng gene, hepuk rabe ’mpui du ga, kane mi dage bam dau, bam dau, bam dau, bam dau ze pela ze wang lei. Railangbe i, Hera hang a gu offering pei sube, kang kereu ne pei su ku lei. Mit, mit ze kang kai, kang ringeu, kang haikat hang lei. Kane ne kane Hera hanggiabe ze i haina hangchang la lei. I a ge tewbe mak lei. Kane Hera ne chu ’nggiai bam bei ne i Hera hang peipatbe lei ze, kebi, kebi hang lei ze, i du a lung ge sap kai lu ze tew bam lei. Tew bam luigum ze, peria kai hangbi, a leume Hera gu hingnam ze du, zai mesuibe ze du, melung wangchangbe ze du, ’ngkeubi, ’ngkeubi, ’ngkeubi hangbe ze chi lei. Chigum ze namai kemipui ne ga de lei. Tewkam ne ga du da. Chai le du chai ra da, ging e chai ra da, ’nzei e chai ra de lei ze bam gu ze, Hera hangge, Hera tâtewpeu hangge dai ze pei gap kai bei ze, tingkum lui tewpela ra hangge ngau di lei. Chize, pa tingkum lui tewpela ra hangge ngau lei e pei kau mak lei. Kane Hera hang da zeu, Hera gu tingkupeu hang da zeu, pei ra de lei ze peibe kau lei. Chigum ze namai anui peipat kai rabe ze, nang ne i ne pei rabe tau sing lei kacheube ze anui chi ai mi mak dau lakbe ka la lei. Kau tew mei ze ne, Hera ne anui du ’nnum lume leine, anui kedeiperei ge tat ze Hera sam pau ai lau. Aipau Hera sam ze pau ai lau ze anui zu rang aibe kau lei. Kedeiperei ge pau rui a lau, keringbe tew ka'nringme rasam ze pau ai lau. Pe peu pe na herui ka'nchibe ziegene hedui ’mpu mai ze, keringbe lam ze perui du heguang kedei tewpung tew sa ra hangge, ziemmena meram zu tui wang zu lau ze lang aibe kau lei. Chipau ta ze haimena tew ze tat mak lei. Nang ne i ne tatpat lak lei. Tatpat lak ti ze bam leu se du, namai anui peipat kai rabe ze pethau mak mei. Peipat kaibe gene pedam lu lei. Kemipui ne kecheîne bambe peipat kaibe gene, kemeupeu pe tâtewbe hangge pedam lu aibe gum ze, missionary evangelistme Hera tâtew ze tatme dui kang, penui ba pham tew ai ra, penui gu gari ba ra tew ai ra, penui chang sa kai ra hang, zai penui du kangkime penui mapime tinggeume hangge, a gu du kaiteri lau ni ze kecheîne lu du peibe. Chipau ze, chigumbe ’nchui ge nang lung la leube ze, tatpat mak kane peipat rabe ’nchui ge nang lung la leube ze, tatpat mak hangge pei lu ze, tatpat ze tâtewbe gu pedam lu ’nsam lau ze nang zu du lang aibe kau lei. Ya evangelist mak ka ze, ya missionary peu mak ka ze, Aseu ze nang ne dung bam pei du pei mak tina nang dam kat tu ga lei. Nang herui kum aibe chui ga de lei. Herui kumme ge pe dam lu nsam lei za nang du herui kumme tâtew bam ge peibe kai ra chang de lei. Aize Tingwang ne anui du langgaibe, anui thâu, anui deu, anui hangge langgaibe tâtew kuibe kat chang lei. Nang kelak sia leibe ziegene, tew rabe tâ ze, tew mak ze sau gai di se lau. Abraham ne, pe na Isaac du Tingwang hangge, pei ra leibe ze, lungkeu mak, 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 mak lu lungkeube na point lu ze, Tingwang hang pei ra leibe ze, pei kau lei nui. Pei aibe luge Tingwang ne, pechu keneibe leine gu peu chang ra hangge, hingnam gai zai pechu suam gai di lei. Moses ne, Hera ne lu gai lang gaibe tâtew pui ra hang ziegene, heguang bam katemibe sau lu ze lung zu kau lei. Hana ne Tingwang dagene ki, ki, ki lube pe na hangkagap bambe ze pe tai ge ngau bam rabe ke lei. Kemeu'mpeu Eli dage pe na Samuel du, pe tâtew ra hangge, Tingwang tâtew ra hangge peipat kadai kau lei. Kemipui ne, hekap siak kadibe pe gu heba kui kat bamme na ze, Tingwang tâtew ra hangge peipat kai kau lei. Chi pei kadibe leine ze, Hera ne hingnam gaibe ze, penui dage, tâ kedi kibe penui da, peipat kadibe penui tewbe gene, wangchang lei. Chigum ze, namai anui lei ze, anui gu dimchube pung, anui pi kim, anui pi geube pung aize, Elija be rapeu, Tingwang dage anui pi kim, anui pi geube lu ze sap lume chang ke lei. Chipau sap lume chang lei za, anai gun za mak ze, lungsang tewbe gene, keneibe gene, Tingwang hangge peipat kaibe ze, kannangbe de lei. Khrista nai, nang i, chai nsam gai dibe chui ramme nang ringting ge, ndaidai chui ge nang Khrista nai heling ge giachat nsam gai di mei kaseube ze ning pie ke lei. Nang chu hedui mpum mai be mai ge, herau ge bai aibe nai pe dam lu kansambe tew ze, chipau gu saki, nnum lube gu saki tew ze nang chu hedui mpum ze teichu gai lei. Kane chipau makbe namai nang ringting lungwangbe ge, Khrista nai heling ge giai nsam dibe, pang chui ndaige la lau kaseube ze i nang chu neu gai lei. Chize, nang tewneibe, nang luneibe, nang tatneibe, zai, chuai lu ze nang hang ngau pak ngau rabe, chigumbe nchui leine ze kedeiperei sie ge Hera hangge nzei makbe nchui ze, nang tewnei nei leu du, nang dage lunei nei bam leu du, chi kesut kai dibe, king gai dibe, nang ba lu mak rabe, chui ge ketuakpat zu lu gai rabe kelei ge, Jisu nai heling ge giai di gum ze, giang kap kai di ze nang mâ du tew dai mak ze, Chi kesiabe sau ai ze Hera ziegene, kesut kai dibe, king gai dibe, lie gai dibe, ndaidai chui ge la lau. Chipau chui ramme ze de lei, nang Khrista nai heling ge giansam aibe ze. Nang nai nsangne, Khrista nai heling ge nang chu giansam ai la mei. Mirunne michu ning ze, milam ning ze, mirunne michu kakai ni de lei. Nang runne nang chu pedeu gai lu lau, i du a runne a chu pedeu ra de lei. Namai nang peipatbe ze, kapelingbe gene, peipat lume chang ke lei. Miringting, nring kela tew ze rangge peipatbe kanseube ze, heling ge Khrista nai giat ze kansambe ringting du rang kau lei. Hera ne luaibuibe ringting chang ra. Tewneibe, ka'nchâbe, ka'nchibe leine lukam tew kam makbe. Hera ne luneibe runne tewbe. Hera sam gene pheu makbe, tew makbe. Chipau ringting ze Khrista nai kat tewbe, zai Khrista hangge peipat kaibe ringting ze gu gu lei. Chigum ze kemipui gu nalangbe bakui kat ne, tingmik haichum ze riakseruk ze mengeu gu nai nsang le gu teseu hangge Hera ne hingnam mai bei ze, pa pe ki kelak du zai kemeupeu du tew lu sak lu lei. Kebuibe ngau lu lei. Chipau gum ze, nang kelak sia zai, nang chu mi ne chî gai mak ze bam leu su du, anui Rapeu â ne, kelak i kansambe Rapeu lei nui. Zai, nang gu kela, pepuai ne lei, mi ngau tau duibe lei, kecheîne lei ze, nang ning ai lu bam leu su du. Chize Tingwang gene, lu gai lu ze, tewpung gai nei ze, lu gai lu ze, tewpung tewsa gai ze, hingnam, tewpung gai nei ze, hegui kuâ bambe Rapeu lei nui. Kemipui gu gum ze. Zai kemipui rasam, gospel ga anui ne ngau ge. Widow's mite. Kemipui gu kela. Kecheîne. Miramme ngau ra hing, hingne ze pa kela kaibe bung ge kai mbai de lei. Pharisime nai, Sadducime nai, sukbiau, sukbiau ze penui ge tew bam luage. Kecheîne teiwang lu kai bei de lei. Chize Tingwang ne chî gap ti lei. Chigum ze nang gu kela kiebe chambe sa mak ze. Nang ne peipatbe rangkâng periak kiebe chambe sa mak ze. Nang lung kakesangbe ne Tingwang hangge pei dibe luage. Nang gu kecheîne, heba kui zeu ne bambe. Bambe ze Tingwang hang pei zane. Tingwang gene chize lu lu ze tewpung gai nei lau mui lei. Anai lung kakesangbe ne pei du hegui ze bambe Rapeu lei. Anai namai kelaksia lei ze la mei. Namai anai ki hereu lei ze la mei. Hereu bam zai Tingwang dage pei ge kai du lau. Mi ki kelak du pei lau, mi ringting du pei lau, mi gu kebambe du pei lau. Chize Tingwang lu nei lei nui. Pe dage pei gu kai zene, pa ne hingnam gai ze, tewpung gai lei, tewsa gai lei. Tat tibe gu rang gaibe ge, mina chang mengeube du, tingku nai kakui ne kei lu gu rasam ge, du anui heki lu da, pau lu da. Chipau mai ge Tingwang ne tewpung gaibe gum ze. Namai, kemipui gu gum ze. Ngau tau duibe kela poine leu su du. Ziemmena ne chî makbe. Miramme ne nang chu tei nui ha tew ze bam leu su du. Chipau kela ze nang lung kakesang ne pei dibe mai ane. Tingwang ne, chize lu ai lu ze, tewpung ai sing gu lei kacheube ze. Herasam gene anui ngau lu pe gu saki lei aize. Chine, nang lung kakesangbe gene, keneibe gene, nang gu nalangbe gu resource, zai nalangbe gu heba kui de lei ze, nalangbe nang dage bambe hekapsiak kaibe de lei ze, bam leu su du. Nang hang kanangbe tei tuâ ra ke lei, nang luneibe lua rabe ke lei, Hera hangge peipat kai ni lau. Pa hingnam ai sing gu lei nui. Test me and see that I will bless you. Achu pedeu ai ne lau. Acheu lu ze achu pie ai ne lau. Acheu ze Malaki ge Tingwang ne rang ai lei. Tinggîm gu kemui ’ngkam le kai lu ze, I nang hang ruikeu ai gu lei, sukkeu ai gu lei. Nang ne nang pi tai tau pui ting ze, tei kesau ze, kehei ze, kaipui niam ze bam ra hang, I hingnam ai gu lei ze rang ai ni kau lei. Pe gu samria mau zat makbe Rapeu ne, nang keneibe gene tatpatbe peipatbe pikim ge, taduage, hingnam gai ze, nang ringting, pe gut ibe, Tingwang gut ibe lungtau sang lu ze, Tingwang hangge saki ibe tewbe ringting chang lu lau, seube rang ai lei. Seu lume tewbe na reige, Hera ne hingnam gai, zai tewtip kaibe pei chang lau. Amen.